Nunatsinni timmisartumik angallanneq akisuallaartoq Naalakkersuisullu akikillisariaqaraat akunnittarfimmi Hotel Hans Egedemi pisortaaneq isumaqarpoq. Tamannalu sulisitsisunit taperserneqarpoq. Især fordi vi skal jo have folk til at flyve rundt og udnytte Akunnittarfimmi unnuinermut angallassinermullu neqeroorutit atorluarneqassappata nunatsinni timmisartumik angallattoqarnissaa pisariaqarpoq. Ilulissani qimussiussisarfik coronap ajornartoortitsineranit eqqornerlunneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut takornarialerisunut ikiorsiissuteqarnerat akunnittarfiuteqartunut iluaqutaagaluartoq tamanna naammanngitsoq Hotel Hans Egedemi pisortaaneq oqarpoq. Naalakkersuisullu nunatsinni timmisartumik angallanneq akikillisariaqaraat isumaqarpoq. Tamannalu sulisitsisunit taperserneqarpoq. Akunnittarfinni unnuinernut akikilliliisinnaanissaq takornarialerisunut ikiorsiissutini ilaatigut periarfissaavoq. Timmisartumulli billetsit aamma akikillinissaat ikiorsiissutinut ilanngunneqartariaqaraluartoq Hotel Hans Egedemi pisortaaneq isumaqarpoq. Det jeg havde håbet på, det var også, at man havde kigget på Timmisartumik angallannerup tapiissuteqarfigineqarnissaata aamma isumaliutigineqarnissaa neriuutigisimagaluarpara. Akunnittarfinni unnuinermi akikilliliisinnaanerup nunaqavissut nunagisami sulinngiffeqarlutik feeriarnissaannik pisortaanermut neriuuteqalersitsivoq. Tamannali naammanngitsoq taanna isumaqarpoq. Den største omkostning for os, der bor i Grønland, hvis vi skal være turist i vores eget land, det er jo at flytte os fra by til by. Nunatsinnimi takornariarluni timmisartumik illoqarfimmiit illoqarfimmut angallannikkut feeriarneq nunatsinni najugalinnut akisoorujussuuvoq. Taamaammat nunatsinni timmisartorlutik umiarsuarlutilluunniit angallattunut tapersiisoqarnissaanik aaqqiisoqarnissaa najoqqutassiorneqarnissaalu neriuutigisimagaluarpara. Tamanna Sulisitsisut Kattuffiannit isumaqatigineqarpoq. Timmisartumullu billetsit akisuallaarneri pillugit oqaloqatigiinnissamik Naalakkersuisunut inassuteqarsimasut pisortaq oqarpoq. Det har vi nævnt som noget, som Tamatumunnga tunngatillugu eqqartugassatut soqutiginartitavut saqqummiuppavut. Akunnittarfimmi unnuinermut angallassinermullu neqeroorutit atorluarneqassappata nunatsinni timmisartumik angallattoqarnissaa pisariaqarpoq. Timmisartumullu billetsit akikillineqassanersut maanna oqaatigisinnaanagu inuussutissarsiornermut Naalakkersuisup oqaatigaa. Maannakkut taanna oqaatiginissaa siusippallaarujussuarpoq. Kisianni ikiorsiissutinik tunngatillugu naleqqussaanissatsinnik piareersimavugut. Maannakkut periarfissat qimerloorpagut. Timmisartumut billetsit akikillineqassanersut akikillineqassanngitsulluunniit misissorneqarnera qaqugu inernilerneqassanersoq suli oqaatigineqarsinnaanngitsoq Jens Frederik Nielsenip ilanngullugu oqaatigaa. Grønlandsbankenip inuussutissarsiortunut akiliinngikkallarnissamik neqerooruteqarnini sivitsorpaa. Coronap ajornartorsiortitsinerani inuussutissarsiortut pisariaqartitsinertik naapertorlugu ikiorserneqarsinnaassapput, suliffeqarfiulli siunissami ataannarsinnaanera peqqutaassaaq. Sullitalli ataasiakkaarlugit isumaqatigiissuteqarfigineqartassapput. Sullitagut maannakkut ataasiakkaarlugit oqaloqatigalugillu nalilersuiffigisassavagut, Grønlandsbankenimi pisortaq Martin Kviesgaard KNR-mut oqarpoq. Aningaaseriviulli qulakkeeqqaarusutaa tassaavoq sullitat akiliinngikkallarnissamik kissaateqartut kingusinnerusukkut akiitsuminnik taarsiillutik akiliisinnaanissaat. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigisimaneraat paaserusuttassavarput. Taamaaliorsimappatalu soorunami akiliinngikkallarnerup sivitsornissaa tamatsinnut pitsaanerpaassaaq, Martin Kviesgaard oqarpoq. USA-mi naartuersissinnaanermut pisinnaatitaaffiit akerleriissutaapput. Louisianamilu naartuersissinnaanermut periarfissat ikilisinniarlugit inatsisip sukateriffigineqarnera USA-mi eqqartuussiviit qullersaannut suliassanngortinneqareersorlu atuutinngitsutut ataasinngormat naliliiffigineqarpoq. Inatsit atuutilersimasuuppat naartuersittarfiit pingasuusuni marluk matuneqassagaluarput. Eqqartuussivimmut suliassanngortitsisup naartuersittarfimmi 1980-imili ammarneqartumi aqutsisuusup aalajangerneq eqqissiallaatigaa. No, I'm just simply elated. Suli maaniissinnaagatta qiimmassimaaqaanga. Hope Medicalimi ullorsiornitsinni tunissut pitsaalluinnartoq, ukiut 40-nngortorsiorpugut ammaannassaagullu. Nakorsat aatsaat napparsimmavimmik suleqateqarpata unitsitsisinnaanermullu aatsaat isumaqatigiissuteqarpata naartuersitsisarnissamut akuersissuteqarsinnaasut inatsimmi piumasaqaataagaluarpoq. Naartuersittarfiillu matusariaqalernerinik kinguneqarsimassagaluarpoq. Naartuersissinnaanermut inatsisip naapertuutinnginnera pillugu eqqartuussiviit qullersaanni taasisitsisoqarmat tallimat isumaqataapput sisamat akerliullutik taasisut. Ilulissani qimussiussisarfik Arctic Living Sled Dog Center ukioq manna tamakkiisumik namminersortutut aallartiffiusussaagaluarpoq. Coronavirusili peqqutaalluni qimussiussinissat affaat taamaatinneqarput. Aasaaneranilu takornariat umiarsuarni tikittussat aamma taamaatiinnarneqarnerat aappariit namminersulernissamut pilersaarutaanut unitsitsigallarpoq. Qimmi iluaneereertarpoq aamma takusinnaanngoreertarpugut. Tamarmik qimussertartut nalunngilaat. Qimmit nammineerlutik ittoqutiminnik toqqaasartut Ane Sofie Lauritsenip oqaluttuaraa. Qimmiaqqammi nutaat Arctic Living Sled Dog Centerimut pisimapput. Ullut arfinillit toqqaassuseqarput. Aappariit Ane Sofie aamma Flemming Lauritsen tamarmik suliffeqarput. Flemming Ilulissani politiiuvoq Ane Sofielu saqisuulluni. Taamaakkaluartorli qimussiussisarfitsik ukiuni sisamani nammineerlutik ineriartortikkiartuaarpaat. Ukioq manna suliunnaarlutik namminersortutut aallartittussaagaluarput. Aki assigiinngitsut aalajangersimareeramik 40.000 til 50.000 akornanniipput annaasagut aningaasat qimussiussineriinnerput. Takornariat aasaagaluarpalluunniit qamunga iserlutik qimmit periusaat sooq mianersuutariaqarnersut qaqugukkut nerisineqartarnersut allallu paasiniarsinnaavaat. Ukiukkut qimussiussineq imminut akilersinnaanngimmat aasakkut immikkut takornarianut periarfissiisarput. Amerlasoorujussuusaramik umiarsuit tikittartut takornariartitsisullu. Taakku amerlasoorujuit bestilleernikuugaluarput ukioq manna. Taava taamaalilluta ukiukkut aamma qimussiussineq tapiutigalugu aasaanerani takornariatigooraarnerani imminut akilersinnaasunngortussaagaluarami. Aappariit suliffeqarsimanngitsuugunik ullumikkut suliffeqarfitsik qanoq ingerlassagaluarnersoq takorloorsinnaanngilaat. Namminersulivinnissarli suli takorluugarivaat piviusorsiortariaqarpulli. Uatsinnut aamma pakatsittussaavugut oqaraluarutta aappaagu amerlasoorparujutikariaannaasoq. Kisianni aamma tunngalluta eqqarsaatigeqqinnaartariaqarparput. Ilumut piviusorsiortariaqartugut massakkut qanoq inissisimasut takoreerlutik. Qimussiussisarfik titartarlugu aappariit ilusilersorpaat. Ukiullu sisamat ingerlaneranni qimmit pillugit paasititsiniaasarnissaq anguniarlugu assigiinngitsunik takorluugaqarput. Illoqarfimmi qimmit tattoqikkiartuinnartut Ane Sofie isumaqarpoq. Tattoqikkiartorpugut qimmiutillit, qimmit inissaarutilerput illoqarfimmi. Sumiinniarpa qimmit? Sooq tapersersorneqanngillat annertunerusut? Qanna illuarannguaq qimussiussileraangamik iseqqaarfigisarpaat. Arctic Living Sled Dog Centerimi piginnittut saniatigut suliffeqaramik coronap nalaani aningaasarsiornikkut aarlerinartorsiortutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Angorusutartilli angorusuppaat. Akunnattoorfeqarutta sumut sangusinnaavugut, taava qanoq ililluta atorsinnaavugut qimmit imaluunniit una Sled Dog Center. Taakku eqqarsaatigisariaqassuunga, ineriartortuaannartariaqarpoq aamma nammineerluni namminersortoorusukkaanni. Ukioq apeqqutaatillugu novembarimi qimussiussisarnerit aallarteqqinnissaat takorloorneqarpoq. Nutaarsiassat saqqummiutereeratsigit DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit pingasut arfineq-marlullu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut seqinnarissaaq aammali putsersinnaasalluni. Arfinillit 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq, putsernerani marluk missaani kiassalluni, sumiiffiillu ilaani kangisimmik suffarissinnaasalluni. Kitaata sineriaata sinnerani Kujataanilu sumiiffinni amerlasuuni putsissaaq ullulli ingerlanerani seqinnersinnaasalluni. Paamiuni Kujataanilu nuianerullunilu siallilaassaaq. Ullup aallartinnerani avannaq kippasimmik suffarissinnaasaaq, Nuup nalaani kujasimmik anorsarissinnaasalluni. Pingasut 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuiassaaq siallerlunilu tallimat qulingiluallu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini silagissaaq seqinnarilluni arfineq-marluk 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi Radioavisimilu aallakaateriikkat nittartakkatsinni aamma aaneqarsinnaallutik. Unnussiorluarisi.